Yana ngarrangandenama kawilyakinama ebina angalya kumilyangburrukunamurruwa nungkurrilangwa mangma. Akina angalya kumilyangburrukunamulangwa mangma, nuwambilyama nungkurruwa-manja arrawa, nungkurrilang-manja karnmadangkwa. Ebina kirrakbudirrikinama akwa kirrimilyukwa kirrambilyama kembirra. Ebina aruma amarngka yikumarngkinama nungkurrilang-manja mangma. Yikilikaja-manja akin-manja kirrakina, ngarrangandenama yikumurrkulama nungkurrilanguma murirrba. Kembirra yikingengkuwanguna-manja adirruwarna akingengkuwa angkabiya karbiyama. Makina yikumawerribikinama mulkwa nungkurrilangwa kumarrmajungunama akwa kumingkilarrinama, angkababina kirribina yikingengkuwanguna-manja adirruwarna akingengkuwa. Yikumarngkirrikinama akina nungkurrilangwa akingengkuwa kalikajama arrawa nungkurrilangwa mulkwa, kirrakina yikingengkuwanguna-manja adidirruwarna akingengkuwa. Yikilawurrakajina nungkurrilangwa akingengkuwa, ebina kirringengkuwangunamurruwa adinubawiya. Akwa kirrakina ngawa kirridirruwa yikirringkajungunama kumarrmajungunama akwa kumilarrinama nungkurrilangwa mulkwa, narrulanguya akumama nungkurrilangwa ayarrka enikumamurrkajiyada nungkurruwa-manja. Kumirrangmurdina-manja nungkurrilangwa mangma. Yikilawurradina nganingka mibina kumarrmajungunamurruwa akwa kumilarrinamurruwa nungkurrilangwa mulkwa nungkurrilang-manja akingengkuwa-manja. Kirrakina yikumakakulmakinama nungkurrilangwa mangma marrbidiyada akwa mamudakbiniyada, yikilawurradina-manja kirrakina. Kirrakina ngawa yikirrminjinama yikuwerribikinamurru-manja nungkurrilangwa arrirra kalikajama akwa kalalikina-manja nungkurrilangwa karnmadangkwa. Kembirra yikuwerribikajunguna ebina akingengkuwa yikingengkuwanguna-manja, akin kembirra yikirrminjinama akwa yikilarrmurrkunama. Kembirra yikengkirraja ngawa yikiyamarrkinamurruwa arrawa nungkurrilang-manja karnmadangkwa. Yikingandena-manja kirrakina arakba alika-manja yikiyaminama, yikuwarrijinama nungkurrilangwa amamamuwa alika. Akwa yikilarrmurrkuna nganingka. Yikingkabarrngwajinama nungkurrilangwa alika akwa amamamuwa alika. Akwa yikilarrminikwajinama angunda alakbawa akwa arrangkawa, arraba kirrakina yikiyaminama. Yikuwerribikinama kirrakina nungkurrilangwa akina alika ambilyumulangwa kuwerrminjinama akwa kalarrmurrkunama akwa kengkibarrngwakinama ajiring-manja. Yikumuwerribikinama makina nungkurrilangwa mulkwa kumuwarinama karrawaruwa akwa kumilarrinama nungkurrilang-manja akingengkuwa. Yikumawerribikinama nungkurrilangwa murirrba akwa nungkurrilangwa yukudukuda amdangekbina akwa kalarrmurrkunama, kalarrikambilyama. Yikuwerribikinama akina amnakina ayarrka akwa amamamuwa ayarrka awabilya akwa kalarrmurrkunama. Kumurrkulama nungkurrilang-manja alakba yi ajiring-manja akudangwa nungkurruwa-manja. Yikuwerribikinama nungkurrilangwa ayarrmurra, ayarrka akwa amunda kengkibarrngunama akwa kalarrmurrkunama. Yikunjurrkwajina ebin ngawa kirriyamjiyamama karrawaruwa nungkurrilangwa memirrma akwa karnumukurra. Yikilarrmurrkwajina nungkurrilangwa amukurra, alyelyikba akwa nungkurrilangwa menba. Yikuwerribikina nungkurrilangwa kirramburrkulyumuda karnmadangkwa akwa kawabilyidinama akwa kalarrmurrkunama. Eningaba akina kirriyamamulangwa. Kirrakina kirrakumnama aruma amarngka nungkurrilang-manja mangma. Ningkena kandangmajina-manja durdurla kuwarndabadiniyada ebina kirriyaminama, kurrengkirraja angurra yandilangwa nara engkirrkanguma akina durdurla nandangminama. Kembirra yikmangudangmajina nungkurrilangwa menba.